Salmo 32. I Kelammuyag anna Kapakoma na Katagarulian. Mapalag i tolay nga napakoma ta katagarulian na, anna napakarenuan ngana ta nalliwatan na ira. Mapalag i tolay nga awan tu pamalliwatan na Yafu sa, anna awan vuluvuga tu panabag ta futu na. Turi ta ariak ku nga nilammuyag i katagaruliak ku, nakafi nga lallagu ta paddagiraging ku. Aggaw gabi i pangastigom niakan, O Afu. Nofu ngana ngamin i sikak ku, kagitta na lumay nga namaga megafu ta patu. Ta kunnuri, nilammuyag ku nikaw i katagaruliak ku. I nalliwatak ku ay ariak ku nga nitagu. Dinisidi' tu ikagi' ira nikaw, ay pinakoma mu ngamin danaw. Mawag gafu tu ngamin i mekatalo nga totolem ira ay makimallo nikaw nu egga i mawag da, tape nu maski duttal i nepallo nga ziga, ay ari ira vuluvuga nga mala. Sikaw laman i awayya' nga pattaguan. Ta ziga, ay sikaw i mamalyag niakan. Iyasikak ku nga ikansion i pamalyag mu, megafu ta niyawa mu niakan i pangiyegu mu. Ituddu' nikaw i mepangngo nga lakaram mu. Tudduan anna tabarangngat taka, kagian na Yafu. Ariam mu nga parigan vuluvuga i kabayu nga awan tu pakalippawa na, nga riendam mu tape nu tutulan naka. Aru nga ziga i attaman na marakay ira, ngem i mamakatalo ta Yafu ay meyegu ira megafu ta ari manguli nga pangaya na. Sikamu nga matunung, mappalupagya kamu. Magayaya kamu megafu ta kingngua na Yafu. Sikamu nga tumutul sa, ikulle nu i pagayaya nu. Salmo 32.